Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 15, 2025, tlawngkai ni li zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan awmi pawl tla cu CB in an kilvennak ah ukhruainak an fehpi. Tamu pengah petrol man a let in kai. Ralhrang camp pi canglai in ralthuam tampi laksak bet. Aizawl i Edenthar veng ah raltlan an cohlang nawn lo. Thailand ah Covid-19 natnak a kar in minung paruk an thi zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CB in an kilvennak ah ukhruainak an fehpi. Chin ramkulh sung Chin Brotherhood pawl i kilvennak khuapi le khuate pawl ah sempi ukhruainak system cu fekfual zetin kan fehpi zo a si, tiah Chin Brotherhood i thuphuangtu Salai Ṭhimmi cun a sim. Salai Ṭhimmi cun tufang ah ralhrang council pawl hnen ihsin kan laksak theimi le kan kilvennak hnuai kan ret ṭheh zomi khuapi pawl tla cu Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Cinṭui, Chin ramkulh Falam khuapi pawl ah sempi ukhruainak pawl kan fehpi thawk i fekfual zet i kan fehpi sinsin theinak dingah hmalaknak kan nei rero lai a si. A hlanah sempi ukhruainak kan rak din maw tiah cun kan rak din zo ko. Tualsung mipi pawl i hlawknak, hamṭhatnak kan tuah maw tiah cun kan rak tuah thluh zo ko. Asinain biakhiahnak pakhat hnuai ah hna kan rak ṭuan. Tu ahcun kan leiram pawl cu kan mai kut sungah an um thluh zo. Thuneihnak latu ralhrang council pawl khal an um nawn lo. Ralhrang um nawn lonak hmunram ah a cang thluh zo. Sempi ukhruainak thawk in pengpi zaten kan ciahnek thluhnak hmunram i kan ret thluh theinak dingah tufang hi nasa zet i hmalaknak kan neih rero lai fang caan a si. A tlun i khuapi le khuate pawl ah a liamcia 2021 kum, 2022 kum ahcun thuneihnak latu ralhrang council pawl i kilvennak hmunram a si ruangah kan i dothlangnak sualtu pawl in kan duh vekin sempi ukhruainak kan rak fehpi thei lo i biakhiahnak nei in hna kan rak ṭuan. Thuneihnak latu ralhrang council pawl an um nawn lo hnu, 2024 kum, 2025 kum lawngah sempi ukhruainak cu kan duhdan in ziangkim kan fehpi theimi a si. Kan kilvennak hmunram sungah cun a phunphun in a um. 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 kum pawl khal an bang aw lo. Tahṭhimnak kan hman a si le 2021 i kan rak uk betmi hmunram cu malte fang lawng a si. 2022, 2023 kum ahcun kan kilvennak hmunram a tum vivo. 2024, 2025 kum ahcun ralhrang council kut sungin khuapi pawl kan la thei. Chin ramkulh Mindat siseh, Chin ramkulh Kanpetlet siseh, Chin ramkulh Matupi siseh, Chin ramkulh Cinṭui siseh, Chin ramkulh Falam khal siseh, thuneihnak latu ralhrang council kut sungin ziangkim felfai tein kan lak thei hnu ahcun pengpi zaten sempi ukhruainak kan fehpi thei caan a si thlang. Tuvekin sempi ukhruainak kan fehpimi ah hin pengpi level ukhruainak le district level ukhruainak tiin kan ṭhen i Chin Brotherhood kilvennak hmunram sungah cui ukhruai awknak pawl cu pawlkom sungtel zaten kan fehpi vivo ding a si. Pengpi ihsin district, district ihsin level pakhat ah a hleice in Chin Brotherhood kilvennak hmunram sungah kan zaten komkhawm aw in ziangtivek lamzin hmangin hmalaknak kan nei ding ti pawl kan fehpi lai fang caan a si. Cui tlunah Chin Brotherhood pawlkompi dinhmun in Chin ramkulh le a sung i um tualsung mipi pawl humhim theitu, a hngetkhohmi le a cakmi, a dingfelmi le rinsan a tlakmi Standard Army khal kan ret ding i ramkhel thu, operation thu le tualsung mipi pawl i sumpai lei luannak, dan le dun kan fehpi theinak ding khal hmalaknak kan neih thu Chin Brotherhood pawlkompi pawl cun May ni 10 sun ah official zetin thusuahnak kan rak tuah zo a si, tiah Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Ṭhimmi cun a sim. Chin ramkulh sungah Chin Brotherhood pawl i kilvennak hmunram sungah fimzirnak tlawng inn 835 an ong i fimthiamnak a zir rerotu tlawngta minung 60,000 tlun pawl hnen i fim an zirh rero lai vekin tuamhlawm awknak sizung 15 ah damlo tuamhlawmtu sibawi minung 20, a bawmtu nurse minung 228, general health worker minung 500 hrawng thawn fimthiamnak le harhdamnak an fehpi rero thu Chin Brotherhood cun an phuang. Chin ramkulh sungah Chin dothlennak sualtu pawl cun Chin ramkulh Falam, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpetlet, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Tonzang, Chin ramkulh Cikha, Chin ramkulh Rihkhawdar, Chin ramkulh Lailenpi, Chin ramkulh Cintui, Chin ramkulh Hnaring, Chin ramkulh Rihzua, Chin ramkulh Vuibula, Chin ramkulh Surkhua le Chin ramkulh Maki Ingnu pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin an lak thei hnu ah, anmai kilbennak hnuai ah an ret ṭheh i, Chin ramkulh Paletwa le Chin ramkulh Sami khuapi cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin an lak thei hnu ah, anmai kilbennak hnuai ah an ret ṭheh. Tufang ah Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang, Chin ramkulh Khaikham, Chin ramkulh Tidim khuapi pali lawngah duhdawk in ralhrang pawl an cangvai thei i, Chin ramkulh sungin a rang lam i ralhrang dawitlan thluh dingah Chin dothlennak sualtu pawl cun thusuahnak an tuah fingfing. A liamcia ni 30 December, 2023 kum i an rak dinmi Chin Brotherhood sungah hin Chin National Organization, CNO, CNDF, Chin National Council, CNC, CDF Mindat, Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zoland, Chin Defence Force Kanpetlet, Chin Defence Force Matupi Brigade pakhat le Mara Territorial Council, MTC, MDF pawl an tel. Tamu peng ah petrol man a let in kai. India le Myanmar ramri pehtlaihawknak i um Sagaing ramṭhen Tamu peng sungah Kali le Tamu lamzin an phihnak thla hnih hrawng a kim zo ruangah cep hmanmi petrol man pawl khal a hlan i Kawlram tangka 40,000 man cu tu ahcun 50,000 hrawngah a man a kai thluh zo, tiah Tamu tualsung mipi pawl cun an rel. Hmunram um tualsungmi pakhat cun Kali le Tamu pehtlaihawknak lamzin tu tiang an ong lo i, Tamu peng sungah PDF pawl i kilbennak hmunram a um vekin ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl i kilbennak hmunram a tam ruangah petrol phur motor pawl khal an feh ngam lo i, petrol phurnak lamzin pawl khal an phit thluh. Kali khuapi in saklam Tamu khuapi fehnak pehtlaihawknak lamzin pawl an phit thluh. Cep hmanmi petrol pawl cu Kali khuapi ihsin an phurh sawngmi a si ruangah le Leppan chawng lamzin ihsin a helnak lam i feh a ṭul ruangah petrol phurh a ngah lo i, a thupten phurh a ngah lo tlunah pehtlaihawknak lamzin khal thla hnih zikte an phih ruangah Kali lam ihsin zianghman an phurh suak thei lo. Curuangah tu vekin petrol man a kainak a si. Tamu hmunram ahcun petrol kalan khat ah Kawlram tangka 45,000 ihsin 50,000 karlak a si. Sumpai le luannak tuahtu company neitu hrekkhat pawl khal petrol an neih lo tikah zianghman hna an ṭuan thei nawn lo i hnaṭuan cawltu khal an um tiah kan thei. Tufang Tamu khuapi sungah cun petrol kalan khat ah Kawlram tangka 28,400 a si tiah kan thei, tiin hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Ralhrang kempi canglain ralthuam tampi laksak bet. Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak kiang Kayin ramkulh Laibuaih peng Tale khuasung i hrambuntu ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak Karen Strategic Kempi cu Karen National Liberation Army, KNLA hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein an lak thei tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak ngah, tiah KNU thuthang hrampi cun May ni 14 zan lamah an nemhnget thu an phuang. KNU thuthang hrampi pawl i an phuan dan vek a si le KNU Brigade 7 kilbennak hmunram Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak kiang Tale khua i umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl i Karen Strategic Kempi cu ralhrang kawngsil pawl in an sun lonak dingah raldonak vanzam thawn nasa tukin an hum aw nain KNLA le Brigade 7 pawl i hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia May ni 13 zanlam nai 6 ah ralhrang kawngsil kut sungin felfai tein kempi an rak laksak thei. Ralhrang kawngsil pawl i Tale Karen Strategic Kempi lakto awknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak thei tlunah ralhrang themfaimi kan nei i ralhrang a tangsun pawl khal an meipher in an tlan hlo thluh. Ralhrang kawngsil pawl cu sunzatlaknak pittawp an ton ruangah May ni 14 zing lamah Tale khua kiangah raldonak vanzam thawn bom 20 hrawng an thlak, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun in sim. Tale khua i ralhrang kawngsil kempi canglak do awknak ruangah ralhrang kawngsil pawl cun nitin rori in raldonak vanzam thawn bom in thlak ruangah tualsung mipi hrekkhat pawl cu Thailand ram lam i tlantu an um vekin tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um. Cuvekin Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak kiang Tale khua i Great Strategic Camp lak dovawknak ruangah ramri ah nazi 24 sung duty an tuah i, ramri tluan ah Thailand ralkap pawl an khat thluh tiah kan thei. KNU Brigade 7 hmunram, Kayin ramkulh, Hlaibuai peng Tale khua sung i umhmun an khuarnak, ralhrang kawngsil pawl i Great Strategic Camp pi cu KNLA le KNOG ṭangkhawm pawl in a liamcia May ni 9 ihsin camp lak dovawknak nasa tukin an rak fehpi i, nili a rei hnu ah mipi ralkap pawl cun ralhrang kawngsil kut sungin camp pi an rak laksak thei tiah KNU thuthang hrampi cun an report mi sungah an tarlang. Aizawl i Eden Thar veng ah raltlan an cohlang nawn lo. India ram Mizoram kulh Aizawl khuapi Eden Thar veng ah beunak hol in ral rak tlan ciatu lo bak a dang raltlan mithar an cohlan nawn lo thu le a dang bikhiahnak an tuahmi pawl cu Mizo mino pawl kom, YMA, hmunram um kawngsil, local kawngsil, Mizo upa pawl, MUP, le Mizo nunau pawl kom, Mizo Hmeichhe Insuihkhawm Pawl, MHIP, cun May ni 13 sun ah khan thusuahnak an rak tuah. Eden Thar veng sung i komkhawm pawl kom pawl i an thusuahmi sungah cun Eden Thar veng sung i innsan ding thu ah local kawngsil pawl i siannak um loin zohman innkhansan sian a si lo pei. Beunak hol raltlantu pawl in buainak pakhatkhat an tuah a si ahcun inn neitu pawl in ziangkim ṭuanvo an laksak thluh ding a si. Cuvekin local kawngsil pawl i catlap an suahsakmi umhmun ṭhawn theinak catlap a nei lotu pawl cu Eden Thar veng sungah innkhansanter siang an si lo ding. Cuih tlunah dawrkhan sang in thil zuar sian a si lo ding i midang hnakin innkhansan man tangka tam sawn pe in innkhansanter an si lo pei. Cuvekin beunak hol raltlantu pawl cun inn le hmunram lei theinak an neih lo ruangah raltlantu pawl hnenah inn zuar in hmunram zuar lo dingah veng sung i um tualsung mipi nan zate hnenah ralrinnak kan lo pe duh a si. Beunak hol raltlantu si cing in thil ṭha lo rit theih si le zu in in puarthau zet i cangvainak tuahtu pawl cu Eden Thar veng sungah um sian an si lo pei. Cuih tlunah Eden Thar veng sung i innkhansan ding a um nawn lo ruangah a um cia zotu raltlantu pawl tlunah neta i raltlantu kan cohlang nawn lo a si. Beunak hol raltlantu pawl cun mikhual an ret thei lo vekin Eden Thar veng ihsin hmun dang i a ṭhawn awtu pawl cu neta khalah Eden Thar veng sungah an um thei nawn lo ding a si tiah beunak hol raltlantu pawl hnenah nasa tetin ralrinnak kan pe duh a si tiin Eden Thar veng sung i komkhawm pawl kom pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Thailand ah Covid-19 nathrik a karh tuk ruangah minung paruk an thi zo. A liamcia kan dungzarh sung Thailand ram sungah nasa tukin Covid-19 nathrik a karh tuk ruangah tualsung mipi minung paruk an thi zo. Nikhat hnu nikhat nathrik a karh ruangah Thailand ram sung i um mipi pawl hnenah ralrinnak an pe zo tiah Bangkok Post cun May ni 14 zan lamah an phuang. Thailand ram sung nathrik khamnak lam i cangvainak tuahtu pawl kom Department of Disease and Prevention pawl i an thusuahmi sungah cun a liamcia May ni 4 ihsin May ni 10 sungah Thailand ram sung i tualsung mipi minung 16607 pawl in Covid-19 nathrik an ngah. A liamcia kan dungzarh thawn vun tahṭhim tikah tuizarh sungah Thailand ram sung tualsung mipi minung tampi in Covid-19 nathrik an ngah. Hi Covid-19 nathrik hi a liamcia 2019 kum hnakin a thazaang a cak lo i nathrik ngahtu pawl khal a caan khelhte i an tuamhlawm awk man a si ahcun an dam cih thei ding. Nathrik suan awk cu a ol zet nain a thazaang a cak lo tikah thinphan tuk ding tla a si lo. Curuangah a dang nathrik vekin tuamhlawm awk theimi a si. Asinain taksa sung i um natkhamtu pawl an um ruangah hi Covid-19 nathrik hi ziangvek phun a si ti kan theih lo ruangah natkhamnak hrang si dawt men in tuamhlawm awk a theih lo. Natkhamsi pawl hi a hlan i Covid-19 nathrik a rak suah lai i kan hmanmi pawl lawng kan neih ruangah tuiṭum i a suak tharmi nathrik hrangah cun ṭhathnemnak a um tuk lo. Curuangah tuamhlawm awknak sizungah Covid-19 natkhamsi a leitu khal tuihlan vekin minung an tam tuk nawn lo tiah Thailand ram sung natkhamnak lam cangvainak tuahtu pawl kom Department of Disease and Prevention pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.